Нет, мне их не надо. А чесноковый сутик. Я думал, что хозяйский. Кухня тоже работает. Блядь, он накосил, блядь. Пальцы. А, хорошо, Юр! Хорошо, Юр! Хорошо, хорошо, Юр! Тэрэ бэһэн муу байһан даа, арай тии. Тиигээд бэһэн нэгэ муугаар яатай байна. Тэрэ хитадай бэһэн муугаар яатай байлаа шэлэ. Бү тогто, бү тогто. Бэһэн энээр ялаа. Ороод юм ба? Яа, тиигээ байна. Нэгэ муу гарахада. Түлхи арай газаашань. Түргөөр үе амаржандэр. Юундэ надо участвовать? Юундэ? Вообще, хозяйственный любой участник сколько? Бывает. Мужчин? 12 лет передачи. Микрофон хаа, көрүн. Микрофон хаа. Ну, всё слышно. Микрофон хаа. Хүндэ, хинэ бардуурта. Хинэ бардуу. Тэрэ зүб, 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 үнгэ. Баатар бүхэ магтаалза, бараа, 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 да. Аа, да. Аюр Нимаев. Эл Амунова Исулова. Баатар бүхэ байна.